Бур ӵукен, студиын Светлана Вахрушева, эфирын иворъёс. Удмурт Элькун кар агломерациосты азинтонъя федерал программае шедиз. Соя Ижкарысь котырысь 100 иськем сюресъёс тупатъямын-выльдэмын луозы. Программалэн быдэсъяськемез но пайдалыкез сярысь ивортэмын вал Элькун тӧро дорын радъяськем аппарат кенешонын. Кар агломерациосты азинтонъя программа бадӟымесь каръёс котыре интыяськем пичигес каръёслы, гуртъёслы азинскыны луонлыкъёс кылдытэ. Программа радын чаклам ужъёсты быдэстонлы кайта Удмурт Элькун федерал бюджетысь 626 миллион манет коньдон басьтоз. Куронъёсъя, сомында ик уксё люкаськоз на сюресъёсъя улосвыл фондысь но муниципал кылдытэтъёслэн бюджетъёсысьтызы. 2018-тӥ арын та программая ик федерал бюджетысь 730 миллион манет вуыны кулэ. Кызьы шуиз Элькунмылэн тӧроез Александр Соловьёв, озьы ик кар куспын шаерамы сюресъёсъя югдур шуак умой воштӥськыны кулэ. Матэктӥсь праздник нуналъёсы 40 сюрс пала адямиос Ижкарын Выль ар шулдыръяськонъёсы пыриськозы. Сыӵе чакланъёссы сярысь ивортӥзы карлэн кивалтӥсьёсыз. Ижкарын улӥсьёслэн тужгес но яратоно интыоссы — со шор площадь, цирк, спортъя объектъёс. Кышкыттэмлыкъя югдурез чакланы полици сяна элькунысь Нацгвардия кыскемын луоз. Нош ульчаосты эскерыны волонтёръёс потозы. Со сяна полицилы юрттозы калык дружинникъёс. Туннэ нуналлы Ижкарын соослэн вить огазеяськонъёссы, отчы 200 адями пыриське. Выль ар шулдыръяськонъёс кутскозы ини матэктӥсь кӧснуналэ. Соку шор площадьын валтӥсь вож кыз юг тылъёсын ворекъяны кутскоз. Туннэ Ижкарын «Общество и власть 2016» нимо граждан форумлэн йылпумъян люкетэз ортчоз. Отчы пыриськозы Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв, мукет кивалтӥсьёс, Элькунысь мерлыко палаталэн, калык огазеяськонъёслэн азьветлӥсьёссы. Форум улсын муниципал кылдытэтъёсысь калык кенешъёслэн ыстэм муртъёссы понна семинар радъяськоз. Озьы ик нырысьсэ кутэмын луоз Удмурт Элькунлэн граждан вазиськонэз. Таӵе нимысьтыз вазиськон элькунамы граждан обществоез уката юнматон понна чакламын. «Общество и власть» форумлы кутскон сётэмын вал кӧня ке толэзь талэсь азьло. Со улсын шаерамы пӧртэм пумо ужрадъёс, кенешонъёс ортчылӥзы. Удмуртиын егит эмчиослы но фельдшеръёслы 300-ысен 500 сюрс манетозь коньдон тырозы. Туэ гинэ элькунысь гуртъёсын 25 выль ФАПъёс усьтӥськизы. Нош выль юртын ужасьёсыз уг тырмо яке воксё но ӧвӧл. Кылсярысь, шаерысьтымы гуртъёсын та вакытэ 60 фельдшеръёс но 18 акушеръёс уг тырмо. Та шугъяськонэз палэнтон вылысь Кун Кенешысь депутатъёс катрадлыке воштонъёс пыртӥзы. Эгра ёросын туннэ 30 ФАПъёс лыдъясько, ньыляз эмчиослы кулэясько. Антонида Чуракова вирзӥбетсэ мертаны эмчиос доры ӵем пыра. Приступез луэ ке, гуртаз но вуыса юртто, лякыт сямоесь, ушъя ФАПын ужасьёсты. Шумпотэ соос понна, яратоно эмчиосыз выль, шуныт но чебер интые ужаны выжизы. Кыӵе чебер, выль, ужан мед быгатозы ини татын, котькин но мед яраозы ини, туж яра. Чебер, больницаын кадь туж умой весьтӥллям. Малпаллям, придумать кариллям, тани всё. Чисто, туалетэз но вань, всё умой. Шумпотэмзэс уг вато асьсэос но ужасьёс. 20 арлэсь кема витизы выль эмъюртсэс. Та нуналъёсы корка пырон шудӥзы. Юртын ваньмыз выль, уката ик витимон, туала тӥрлык. Азьланяз егитъёслэн но ужаны лыктыны мылкыдзы луоз, вера ФАПысь эмсузэр Анжелика Хохрякова. Пересьмемы ке, пенсие потӥм ке, мон малпасько, котькин таӵе медпунктэ шумпотыса лыктоз. Эшшо тӥни со ӝут коньдон сётонзы луиз на ке. Эмчиосты гуртэ кыскон вылысь шаерысьтымы егит фельдшеръёслы одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэт сётозы. Туннэ Эгра ёросын 30 ФАПъёс лыдъясько, отын 20-лэсь трос фельдшеръёс тыршо. Кабачи гурт эмъюртын эмчиос тырмо ке, ёросъя ньыляз соос ӧвӧл. Со сяна, тросэз эмъясьёс арлыдоесь ини. Фельдшерам и акушеркам, прибывшим в текущем году на работу в фельдшерско-акушерские пункты бюджетных учреждений здравоохранения Удмуртской Республики, в соответствии с перечнем государственных учреждений здравоохранения Удмуртской Республики, ежегодно утверждаемых Минздравом Удмуртии, предоставляется социальная поддержка в виде единовременной выплаты в размере 300 тысяч рублей. Со понна одӥг курон: ФАПын 5 ар ужано. Сомында ик тыршоно луозы эмчиос, кудъёсыз эмъюртын терапевт яке ӝог эмъюрттэт сётӥсь эмчи луыса ужалозы. Соослы 500 сюрс манет чакламын. Улосвыл катэ тупатонъёс пыртэмен, гуртъёсысь медпунктъёсын буш интыос одно ик егит ужасьёсын тырмозы. Гуртъёсын калык висёсал куалектэс, что вот ӧвӧл медицинский работник шуыса. Милем али туж юртто ужасьёсмы, кудӥз али ужало. Соос ваньмыз деревняосын ветло, кудӥз ФАПын обязательно прикреплённый шуиськом, фельдшермы вань, но всё равно витиськом, отдельный медицинский работник луоз шуыса. Воштӥськонъёс Выль арлэн нырысетӥ нуналысеныз ик улонэ пыӵаны кутскозы. 92 ӧнерчиослы коньдон висъян понна 2017-тӥ арын ини Элькун коньдэтын 36 миллион манет чакламын. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын урмон висён паласькон бӧрсьысь кык учыр пусъемын. Ува ёросысь Удыгучин муниципал кылдытэтысь нюлэскысь урмем ӟичыез шедьтӥзы. Нош Дэбес ёросысь Уйвай гурт возёсын черлам кунянэз шараязы. Таяз арын толшорысен Удмуртиын урмон висён 114 учыр пусъемын. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, со сизьымлы ӧжытгес. Ува ёросын туэ 11-тӥез учыр ини, Дэбес ёросын тямысэтӥез. Та учыр милям фермаын кылдӥз. Ветыл калык шоры, вал шоры тэтчан кутскем, информация вуиз, что милям бешенство шуса. Со ужасьёсын, кудъёсыныз контактировать каризы, нуллӥзы Дэбес больницае, соослы прививка укол бешенстволэсь. Фельдшеръёсмы сразу по бешенству памяткаос сётъяллязы калыклы, фермаын но вераськон вал, гаражын, полностью вань кӧръёслы пуктылӥзы прививка бешенстволэсь. Туннэ Ижкарын Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын «Весточка с фронта» нимо акцилы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Отын котырес ӝӧк сьӧрын кенешон радъяськоз. Удмурт Элькунысь йӧскалык библиотека кичӧлтэмъя, культурая но туризмъя министерство но Россиысь военно-исторической обществолэн улосвыл люкетэз юрттэмъя. Та акци туэ тулыспал толэзе кутскиз. Шаерамы улӥсьёслы луонлык сётӥськиз Быдӟым тылож вакытысь гожтэтъёсты дунтэк выльдыны, тупатъяны. Туэ ар со сыӵе пилотный проект, кызьы ми шуысалмы, возьматӥз ни, что туннэ нуналлы Удмурт Элькунысь семьяосын трос гинэ ожысь вуэм гожтэтъёс вань на, и соин ми малпаськом, та акцимес одно ик, одно ик сое азьланьтоно, и туж оскиськом, милям вот именно юрттӥсьёсмы но луозы шуыса вуоно арлы. История чуръёсты тодытэк улонлэн азьланез ӧвӧл, шуо тодӥсь муртъёс. Нош история чуръёс ас выжыеныд герӟаськемын ке, соосты йырын гинэ возёно ӧвӧл, сюлэм борды бинялтоно. Можга ёросысь Комак гуртысь школае Алексей Денисовлэн чыжы-выжыосыз люкаськылӥзы. Тросэз соос пӧлысь татын тодӥзы матысь роднязылэсь нырысетӥ дунневыл ож дыръя ожмаськемзэ но, лагере сюремзэ но, со бӧрсьы «Мынам пленысь пегӟеме» кузь верос гожтэмзэ но. Комак школаысь музейын тыраз калык. Ваньзы ик Алексей Денисовлэн чыжы-выжыосыз. Кин ке матысь, кин ке кыдёкысьгес. Но Алексей Денисов одӥгзылэн но тодэ ваёнсазы кылемын ӧвӧл. Номыр но ватэ, будӥськи, ужаськи. Милярез гинэ вал ай кулэ кызна. Нини номыр но бера вал, весь ужатэ вал со. Ача озьы ужано, озьы ужано, улӥськоно. 1914-тӥ, 1918-тӥ аръёс куспын немецен ожмаськон ньыль арлэсь мултэсгес кошкиз. Таӵе секыт ожмаськон дунне вылын ноку но вылымтэ, гожтэ Алексей Денисов кузь веросэзлэн кутсконаз. 1919-тӥ арын Казаньын печатлам «Мынам пленысь пегӟеме» уж нимыныз ик быдэсак пуштроссэ усьтэ. Нош кузь верос Алексей Денисовлэн улон сюресэзлэн одӥгез кышкемыт люкетэз. 1998-тӥ арын асьмелэн писательмы Александр Шкляев Хельсинки библиотекаын ужакуз шедьтэ пичи гинэ книга-повесть, тани со, тани таӵе выло. И со солы паймыса, бертса, утча. Архивысь, библиотекаысь, везде утча, но нокытын книга ӧвӧл ни. Бӧрысь Денисовлэн нылпиосыныз тодматскыса шараське мукетыз но, рукописьлэн вакчи улонэз. Бадӟымез братсэ, со рукописьсэ плитае, гуре куштэ. Гуре куштэ, и анаезлы туж бӧрдэ. Тӥ атаедлэсь памятьсэ сутӥды шуыса. Вот со, видимо, рукописез луэ вылэм. Шыпыт кылзӥзы Денисовлэн чыжы-выжыосыз данъяськымон роднязы сярысь. Куд-огезлэн синкылиез но потӥз улон сюрессэ тодэмез бӧрсьы. Кышкемыт войнаез но пленэз адӟем мурт 1936-тӥ арын улонысь кошкиз. Выль ӝуттэм школаын но ӵапак со вал одӥгез кичӧлтӥсез дышетсконни лэсьтыны, ужаса ӧз вутты. Атайтэк кылизы вить пиналъёсыз. Соос Алексей Денисовен гожтыса кельтэм но ярам выльысь дорамы берыктэм чуръёс вунэтыны уз сётэ та адями но, кошкем даур сярысь но. Татын комяк диалект. Милям гуртъёслэн, кызьы верасько вылэм азьлон дыръя. Али ведь асьмелэн удмурт кылмы ӟуч кыл но, бигер кыл но, мар но пыремын ӧвӧл. А отын вот пересьёслэн 19-тӥ, 20-тӥ дауръёсы кутсконаз вераськон кылзы. Асьме пересьёслэн кылзы шуса мон туж шумпотӥ солы, и лыдӟемъя лыдӟем потэ сое. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.